Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд келҗәхнь Чимдә Наталья. Эн җилин эклцәс авн Хальмг Таңһчд «Демографь» гидг келн-улсин төсвин «Үрн төрҗ һарсн цагт дем күрглһн» гидг региональн төсвин медлд 651 өрк-бүл региональн экин сертификатын мөңгиг олзлв. Таңһчин бюджетәс эн кергт 74 сай арслң йилһгдв. Эндр өдр региональн экин сертификатын кемҗән 2012-гч җилин туула сарин 1-әс авн 2018-гч җилин бар сарин 31 күртл зөв учрсн улсин төлә 77024 арслң болна. 2019-гч җилин туула сарин 1-әс авн 2026-гч җилин бар сарин 31 күртл зөвтә болх улсин төлә 118444 арслң тогтахмн. Тамара Хахлыновин нертә Хальмг медицинск колледжд медицинск эгчнрин керг даслһна дарани курс эклв. Терүнд региональн УФСИН-ә көдләчнр орлцв. Эднд түрүн дөң күргдгиг болн гемтә улсиг асрдгиг дасхмн. «Эрүл-менд иргч» гидг төсвин медлд дамшлтын занятьс давулгдҗана. Эн көтлврт орлцачнр зүркнә-оошкин реанимацин, пациентиг эмнлһнд күрглһнә болн дахҗ йовулһна туст дамшлт хоршахмн. Багшнр тәрлһ, шарх-шавиг эд-бод кедгиг, дренаж олзлдгиг болн эрүл-мендин бәәдл шинҗлдг керглсл олзлдгиг зааҗ өгхмн. УФСИН-ә көдләчнр сурһулин хөөн баһ болн дунд медицинск көдләчнрин дааврин, эм хадһллһна зокалмудын, санитарн эд-бод келһнә болн гемтә улсиг асрлһна тускар тодрхаһар медҗ авхмн. Тер мет эдн бачм бәәдл учрсн цагт ямаран кевәр үүлдхин туск диг-дарана дамшлт хоршахмн. Аюш Абушаев өдгә цага электрон көгҗмин «Катушки» гидг Цугәрәсән негдгч ил марһана финалист болв. Энүнд Ханты-Мансийск балһснд бар сарин 8-ас авн 9 күртл болх очн девсңгд орлцх үрвр кев. Аюш креативн индустрин школын звукорежиссерин болн электрон көгҗмин студин 2-гч курст сурна. Баһчудт онц кевәр тааста диг-дараһар занятьс болдгнь болн багшнрла хамдан нег соньн керг күцәҗәхнь таасгдна. Тегәд 12-ас авн 17 күртл наста бичкдүд дөрвн зөрүлтәр эрдм дасч чадҗана. Эн дизайн, анимац болн 3D график, зург болн видеопроизводств, өдгә цага электрон көгҗм болна. Келн-улс болһна тууҗд үнлҗ болшго болн мартҗ болшго йовдлмуд эрк биш бәәнә. Хальмг улсин тууҗд иим йовдлмудын негнь 1943-гч җиләс авн 1957-гч җил күртл цааҗла харһсн кем болна. Эн һашута йовдлд олн җилмүдин эргцд хальмг зурачнр, дүрсләчнр, шүлгчнр, бичәчнр, көгҗмчнр ик оньган тусхаҗ, келн-улсин хөвин тускар үйнрин санлд тодлҗ медүлхәр шунна. Аркадий Манджиевин нертә Хальмг шаңһа филармоньд хальмг улсиг цааҗла харһулсна һашута өөнд нерәдҗ «Зүркнә санл» гидг концерт болхмн. Терүнә тускар «Калмыкия» гидг зәңгллһнә агентствд болсн брифингд орлцачнр келҗ өгв. Концертд тууврт нерәдгдсн хальмг көгҗмчнр Пётр Чонкушовин «Реквием-тодлвр», Аркадий Манджиевин «Сивр» гидг хойрдгч симфонь, хальмг шүлгчнрин үүдәврмүд олна оньгт тусхагдхмн. Тер мет концертд таңһчин симфоническ оркестр, Цебековин нертә Хальмгин хор, Әәдрхнә шаңһа филармонин камерн оркестр, оперн болн балетн шаңһа театрин симфоническ оркестр, Хальмг Таңһчин ачта артистнр орлцхмн. Дәкәд эн җил Хальмг Таңһчин симфоническ шаңһа оркестр 30 җилин өөнән темдглҗәнә. Эн коллектив олн җилин эргцд мана таңһчд академическ зевсгүдин ор һанцхн оркестр болна. Үкр сарин 25-д өөнин концерт болхмн. Терүнд Барун үзгин Европин, орс, советск болн хальмг көгҗмчнрин үүдәврмүд олна оньгт тусхагдхмн. Концертд академическ, эстрадн үүдәврмүд, советск цага дуд болн өдгә цага көгҗмчнрин үүдәврмүд олн әмтнә чикнә хуҗр сергәҗ байрлулхмн гиҗ оркестрин художественн һардач болн ах дирижер, Хальмг Таңһчин искусствин ачта үүлдәч Мерген Настинов келҗ өгв. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.